Ken, pre, aralem so nununotan mo. Nununotan ko may kansion ya Dona, pre. Dona? Anto tan a Dona? Aman taman, sikat man, pre, Dona. Dona. Kansion mo pa tan? Sige, onia, pre, ne. Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is broken in tears. Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating. Oman man, pre. O, anto siya mo, pre, walay nununotan kon kansion. Anto tan ya kansion, pre? Amay kinay Sheena. Sheena? Wala man ya kansion. Sige pa. Kansion mo pa? Sheena ang mayaman, Sheena ang may oto. Sheena. Siya na ang mayaman, siya na ang may oto. Siya na. Mo ni niyo. Wala ta mo e kansion. Shoni. Shoni? Sige pa. Kansion mo pa. Shoni like a melody in my head that I did to the night. Shawty's like a melody in my head that I can't keep on. Got me singing that. Na, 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 every day's like my iPod. Teka, huwag ka maayaw. Dahil sa akin ayaw, wala nung kansion. Ayo. Anto tan a kansion? Monina, monina, monina yon amin. No, no. Falling out, falling in, nothing sure in this world. No, no. Dahil saratay ibabaga yo, narasan ak laingen, walay anunotan kon kansion. Di kumain. Di kumain? Sige pa, kansion mo pa. Di ko maintindihan ang nilalaman ng puso. Di ko maintindihan ang nilalaman ng puso. Atay ibabagam ya kansion na ngulaw, walay anunotan ko laingen satan ya dessert. Ube. Ube? Anto tan a kansion, lalamot ey? Oh, baby, baby, baby. Oh, baby, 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 my baby, baby, 我全部能失去你，你手心里。 Ya tua? Anta yo may kansion ya tua? Ya tua? Kay Lola? Panto man? Ya. Ya, ya, ya. Su-, a, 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 a. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Kalalaman. Kalimutan mo na yan. Sige, sige, maglibang. Huwag kang magpakaibang. Dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat di iniinda. Hayaan mo silang mag-